Hello azürübo, nüsa alala yapsa tsü, nüsa küde lachoh? Inü kinla nüsa alala, I künangde asühde la, I künangde tsüde la, nüsa alalashe junangde asühde tüsho tsüde lang la de inü akin ato la. Isa rukhüh lang shorachik ngüla tütüshe alomi yusheak mütsükhi hodenü isa müshorachikde la tütüshe isa alalanü mimi abah de ngibe ngibe thiyam chingnü isa alalashe khülangnü khülang thsungkheak tamkhüntamnü ching isanü lümachihde rungachihde lanü de tüki nüsa kilim yang jushe mükheahshihchoh. Küde yapsa isa lesson topic ju Thrünpuh ju isa jikpung, God is our refuge de alabah. Tüsho Bible text ju Mungshikhün 121, arü 1 chingnü arü 2. Tüsho mahne bü ching Mungshikhün 46, arü 1 chingnü isanü anikhitpü thsanü. Isanü küyimkinü Mungshikhün 121 ching akheahbanü hanangde thala, Inü awungbo lim abinkih akheahchoh, I arung küchingnü arübah, I arung ju thüning tüsho alomi thrünrü Atungpuh kilimnü arüchoh de thala. Mahne bü ching Mungshikhün 46, arü 1 ching hanangde thala, Thrünpuh ju isa zoyukpung, tüsho sühmüh, küpkhuk kim ching arungpü thsüde la de. Thrünpuh yu ching isanü küyimki kheahbanü, atrepünü thsüde tümüshe müla, tümütüsho isa rungrü ju isa Thrünpuh la. Junangde kheaküshe ha ju anikhitpü thsüde inü küde yapsa ching story khülang junangde thanila. Yukhan ju nimung khülang, azürü nunu khülang api mütüm ching junangde yüde alachoki, mümükheahkhi kim ching zuklangnü junangde tsüngpung apung tüsho tsüng müküpde junangde apung müküpde arükhi kim khülang lado. Tütüchoki apinü sangbukhüpü thsübah jihkhanü de lümdo. Tütüshe apinü alümkhi ju sangbukhüpübah le jikjikshe kheaküshe thunderbo, lightningbo junangde tsüngpung arüchoh le kheaküshe sang ju yusheakbah le api arübah le kheaküshe api kilim yang thrün thsüsho mütsüle de thsübah jushe lüm apinü sangbukhüpshe apinü müjihkhukde bahdo. Kheaküshe apinü lungto bukhüp ju thsübah le kheaküshe apinü ajikbah de lümdo. Tha lalashe tüshibo arübah le api ju bede thsüsho küde athsübahki, apishe bede yunü shabahsho küde athsübahki de azürübo junü khide lümdo. Apinü junangde tsüngpung apung arüchoki api thsü ajikpung mülade atrekhinü lang, ju chingshe kheanü atrekhi khülang, ju chingshe zoyuk kheanü atrekhi khülang, ju ching ngübah le jihkha kheanü de lümakheahbahshe apinü atrekhinü lang mibah le junangde lachoki, apinü lungto bukhüp, lung ato bukhüp kheaküshe wünü sap ato kuh de thsüngü kheahchoh. Wünü sap ngükhi ching ju tümü yapkhea le de apinü ngükhi ju wünü api khülangnü azürübo junangde kümrübah le junangde api akhitde kheangnü junangde alala cover thsübah le junang ju tükhüh tsüngpung ak müküpde arü lalashe api junü kheakü azürübo thsü yancho yancho ching junangde müshihde apinü lang jude kümbah le angükhi junangde azürübo junü ngü ju ngübah le kheaküshe azürübo ju amulong khide tobah tümütüsho wünü khülangnüshe azürübo kümchoh le tümü thsüki I thrünrü Thrünpuhnü I mürungpü, tümü thsüki I thrünrü Thrünpuhnü I mürungpü de thsübah ju lümbah le kheaküshe junangde apinü mulong ato thsübah le Thrünpuh kilim yang apinü tamkhüntamnü kheahde isanü yukhan ching isanü junangde sochoh tüsho anikhitchoh. Junangde isanü isa alomi ching isa lachoki kheaküshe isa kuhi ha atsüshe amütsüshe isanü alomi ching lachoki dünjide lang arübah. Jumonü kheaküshe tümütümü kuhi dünja lalashe, atrebi kuhi dünja lalashe, thsümütsü küpkhuk arü lalashe, o isanü kheaküshe alomi kuhi isanü küyimki lümakheahbanü mungtsü müla, arü aku müla, kheaküshe atsünü khinü lang mikhama bah la, dangpung dangpung ching kyoachihkhinü lang mibah la, dangpung dangpung ching kheaküshe junangde thipukhinü lang mibah le la. Tütüshe isanü küyimkinü isanü Thrünpuh kheak ju lang isanü kheaküshe mulong lam zobah le, küyimkinü isa mulong kheak ching I thrünrü Thrünpuhnü I kümchoh, I kheaküshe I ahiangchoh de isanü küyimki lümbanü ju ching isa müngühmühi ngübah, ju ching isa mulong ching thsakhim ngübah, ju ching isa mulong ching kheaküshe mungtsü khülang isanü angübah. Jumonü akinrü tsührübo, azürübo, isanü küde lümchoh kheakü ha pandemic time ching kheaküshe junangde isanü mulong khide sansanbanü tümü rhimo müla, mürütuksü chole ishutuksübah tüshe alümbanüshe tümüshe rhimo müla tütüshe aküm kangbuh ju khide adungto khülang tüsho kheaküshe isanü mulong kheak ching kamruhroro Thrünpuh ju lang isanü lümkhitde, Thrünpuh ju lang isa jikpung, Thrünpuh ju lang isa zoyukpung la de thsübah isanü ju lümkhitbah lanü de tüki nüsa kilim yang mükheahshihchoh. Tümütüsho isa thrünrü Thrünpuh ju lang isa kuhi atsü amütsü kim alala ching isa lung la de isanü küyimki ju lümbanü Thrünpuhnü isa arungbah, Thrünpuh ju lang isa jikpung, mulong lam atobea de isanü ju alümkhitpü thsanü. Tüsho isanü apinü isa kuhi ching atsü amütsü müthrachi de isa rhangdung ching dünjide ngüde lachokishe Thrünpuhnü Thiyuro apinü küyimkishe isa ju mübah yo, api tsührübo küyimkishe mübah yo. Jumonü Thrünpuh kilim peang isanü isa mulonglam ato, akin ato thsübah le tümü kuhi arü lalashe Thrünpuh kheak ju lang isanü, isa Thrünpuh ju lang isa rungrü a, isa thrünrü Thrünpuh ju lang isa jikpung a de thsübah isanü ju lümkhitbah lanü de, de ki nüsa kilim peang ju sha mükheahshihchoh. Ha yo lesson ching isanü tümü anikhitbah le tüsho tümütümü kim ching thsülalashe isa rungrü ju isanü Thrünpuh kilim peangnü lang ngüchoh de isanü anikhitpü khülang, adungto khülang a. Tüsho kheaküshe isa tümütümü kim ching thsülalashe, kim atsü ching thsang, kim amütsü ching thsang, isa aheangrü ju shale tüsho isa thrünrü Thrünpuh a. Tüsho kheaküshe api tsührübo Thrünpuhnü küyimkishe mübah yo tüshe api tsührübo apinü kamruhroro, apinü kümde lachoh de isanü ha yo points mahsam ju anikhitpü thsanü de, de ki nüsa kilim ha ju akheahkhi isanü inü tha mükheahshihchoh. Anirübo, akheahrübo alala Thrünpuhnü müngühshang. Nimung atsü.